Opwoyo na teker me Kumam, ate neno Kumam Gallery. Man bo bobedo program wa, ma mo tye kede bul cengare ngeno e tokwa. Otye poro nyom me Kumam ngo ce ma sonya nyomere kede, do poro gi kede nyom me na. Do di polo ochako, otye nyutere. Ango ng'ata yamoni, iluonga ni bo Omoding Steven. Ango Obol Alfred. Apio Vicky imata Kumam do pinan. Echeu Moses Chano Punya, atin Kumam. En jo oro tero wa i program me ngeno e tokwa. So, Echeu, tam nyo kede ruonge nyo me ikelo ne wa tin, i topic me tin. Apwoyo imiye guna dedede, ame tye wi yamo kede wa, kede jo dedede, lwak ame tye winyo wa i yoko kano. I kare ari kicha kamo yamo kop me nyom. Jo adongo, en aber do ge omako adiere son. So mano, kame mano toto kede papa arabo. Mano wek ater be ja papi me idwegi. Gin ber ge omako adiere son ken gi ken gi. Diudo idwegi lia me ng'eyo. Kame gitieko mako adiere son, jogi konao itek. Eba. Inao gi chado. Ayudo be papa jotur gi nyako kwanyo nyako di oko tero twai, oko tero tur gi awuobi. Awuobi. Okay. Do nyako ni udo kwanye di podi nyo etitidi. Di pod en ep. Di pod en ep. So, kame okwanyo nyako kotero kuno, nyako no yaro ber kobedo kuno, do udo jogi liang' me ng'eyo nyo, jogi do liang' me ng'eyo kop moro kene kene. En idwegi. Idwegi liang' ng'eyo kop moro kene kene. So, idwego robedo kano, nyako da kobedo pacho no, pakana tuno i kare moro ame jogi ng'eyo kede be nyo jogi do nan twero bedo bala nyo ichuo kede dako. Eba. So, kame do gin di niang' i kano, ayudo be giko iko epuchit moro me jotur gi nyako bino kede nyo, jotur gi bino kede tur gi awuobi. So, jogi oro iko epuchit ni, di jotur gi nyako ko nyo, ko bino tur gi awuobi. Eba. So, kame gibino tur gi awuobi, audo do i kano, jo yaro nyo bino ng'olo wel, nyo wel jamini ame jotur gi nyako oyaro mito. Udo di nyom do ino. Mano do udo do i nyom do ino. Eba. So udi kare cha, ong'olo wel me dok, geno i ot are, ot are wiye kany, ot anyim pien dok udo tot. I kare no. Le chal kede i kare nani, dok udo tot. Eba. So nani, kame di oyaro ng'olo gigi, jogi tieko ng'olo wel me jama gimito i pacho kane, di oko kwanyo jotur gi nyako kotero twai, oko tero i awi. I awi, so, kame otero jogi i awi, jogo yaro kochimo be wan nan omito man, omito macha, omito macha, do man wan oneno bala dude podi nep, man wan oneno be nyo li oro twero. Gini koyero a chunygi mito. So, jo me tur gi nyako en abino tur gi awuobi, i kare me nyom no do. Giko chima chima dok. Giko chima chima dok. Do uro gitieko ng'olo wel ber i pacho tucha. Jo ging'e. Wel ame omito gini tieko yie yie. Di do kodo tero gi giko chimo be ango amito twoni. Wan omito man. Man da bedie, man da bedie. Aha, macha da. Do mane neno bala nyap, man chemo go kodi mere le aber. Amano, amano. Yeah. So, gi tame jogo timo kede udo ino. I kare no. I kare ino. Kiyoto neno kede i kare nani, papat mere do tie. Eba. Ayudo bi kare nani, awuobi do yai ko ot mono nyako mere i kome. Awuobi yai ko ot kire, chemoge kokwalo, moro kwanya kwanya i epone men chunye mito kede, di jonywal da li ong'eyo. Giko ot totgi. Chemogo jonywal di kiru, oudo be nyako do lia me tie. I tur gi tucha. I tur gi tucha. Gi di kochako do neno be weko wap ka nyarwa tie ye. Mano do mone amoa. Mano do mone amoa. Do benyo, moc no oyai bula adul dedede ba, adul ni adul ca arabo udo ngec moro ber tie dedede. Ingeo jogi da wapo ba. Gida ber wapo liyo to lia gi otata tai do. Ko gida udo le mi ibedo kan iwinyo ruonge be nyarwa. Nyarwa kede woto bore jogo, lia tie ber jogo. Tie kita tie kede, so gidi bedo kede kire. So ka nyako rwenyo, tam ringo tuca. Ya, tam ringo tuca, gidi kobedo more. Do ka medi nyako woto paco wa me jo da riekie. Joka da bobo twero nyo, twero cwano ne wu kop be kuri more nu. Nyaru tie twai, nyaru tie but wa kan. But wa kan. Do di ireunu, oro cwano ne wu kop ikonu timo nyo, ikonu bino. Neno ka ya, nyaka ki udunu paco me jo, niang iye. Niang iye. Mano kara nani? Mano do kara nani. Ocwao ne wu kop be nyaru tie paco acalo man, do gia tie kur do nyo, kuri more nu. Eba. So, oyaro mino wu kop, di ikonu bobo nyo, di ikonu bino. Koro bino wape. Ya, so, di do joka da ko bino, jo turgi nyako do ko bino, ka do gibino, giko mino jogi etangit moro me kuo gi ca, me kita gitimere kede ca, ya, oko mino gi etangit no. Kame otieko mino gi etangit no, di do oko weko nyako ko dong paco no. Di do giko mede, di do gidaro kopa cia tie bino i nyime me nyom do. Eba. Do benyo, kita me ayamo kede ba, wobi kare ni oto kwalo kede nyako gini go. En ekwalo mwaka moro kenekene arabo tie mwakini me ongeo kede? Do ka iyoto neno nani kare ni, jo do tie kwalere ba. Moro iudo mwaka mere oito, moro mwaka mere tie diere diere, moro da mwaka mere tie piny, kan ingeo kop na obino be mo alwaki ba. So, dano do, in ikwalo ida do size ni. Size ni. Ya, bala nan ka bala in omodi ni, itie ida mwakini 30, iko udo mwakini 20 kanyo ikwalo. Ka ada cano pwonya tie mwakini 23, ako udo me 22, ada akwalo. Di do itamo riamo. Ya, di do itamo riamo, so, en do nani tie mano. So, opwoyo sana, ajakait Ecew Moses sana. Teko boi but ajakait mano, Vicky arabo Victoria. Tam nyo imio wa i epone me i topic wa me tin ni? Apwony no ber lwak dedede, jo ame tie neno wa, jowoti na, apwony no ber bino kede cuny acala mane. Angere kede nying ma Apio Vicky, mata me Kumam. Opwoyo sana, mata. Ya, yom sana pi program ni. Eba. Ber. So, amito yamo boko moro, di amito medo i kom kopa me omina Moses oyamo, pi ceng atin, kopa mako nyom angoce kede nan. I kara ngoce ka iyoto neno, ka bala jo me paco wu lia bino kwanyi, di ko teri paco moro ara ber do omako nin kuno bala ka dini ara ibedo iye. Bin bobo riki, bala ka anyira do dong i paco, in di okwanyi me teri. I kare tuno ame jo ma dul neno kede be anyira na tie kano odoko tot. Liamo omako gi. I kare ca, ocoko anyira, ka ocoko wu, oko tero wu i atem. Bin i kare ca tie kame otero anyira maro iye lak gi. Ma mi kare no i atem kuno udo dwaliro nda tie. Tie iye ba, eni no mi etero i atem. Dwaliro bin tie udo acel i atem, ba li bedo bala nan, udo i center duc clinics tie. Okwanyi, di oko tero wu i atem pi maro laku. Okwanyo anyira gi me liamo omako. Kita me oke jaka ca yamo kede pien do ka omaki, toto me jo i adul bedo di ngeo be omako, omako akelo tin, en otieko make. So, tie jo da tie udo di nyo, li omako. Do jo ma dul bedo piny jo ko neno be nyara odongo, pwodi en etie di li omake. Do neno be eromo do bala icuo. Eromo. Eromo. Lia bala nan cak bino abina be imoo gini li. I kare ca oneno be epong, nyako do. Epong ber. Twere bwola in do. Eromo. Oko coko wu. Oiko ceng ma dul, oko coko anyira duc ma dul, oko tero wu maro laku. Omaro laki, ka laki li oromo 32. Udo pwodi nyo? Liki romo. So, tuno in iromo ka omaro laki otuno 32. Udo iromo do nyom. Udo iromo, di oko dwoki cen. Oromo coko anyira bala tomon iwie ot are, elubere kede namba me anyira me tie adul a pwodi li omako. Di oko coko wu, di oko tero wu i atem pi maro laku. Ka do omaro laku, oudo be laki tie 32 i dogi, odwoki cen, di oko mino ngec i adul kago be otie kede anyira oromo. Ka do ngec oromo, awobe da udo tie kuno me ciko wang gi. Di ineno be jo tie oromo, do kite me lem donyo iye li, pien wu li ongeo be eromo ara li. Ineno, mano do eromo bala be dek ocek eromo acama. Di do ingeo jo mako oromo kano, in di ibedo i nyeri. Ibedo i nyeri, ingeo be iketi atale, eromo iketi atale. Yes, mano eromo, oke da ni atale otero mara oromo. Haya. Ka in da awobi ingeo be to odong nyako tie oromo, iyaro ti ko yam i jo paco wu, pien lu ngec oromo piny. Iko yam i jo paco wu, di do jo moko ko yai bala kwano wad. Lia nan tie bala okwalo akwala jo ni. Jo ko bino, oko bino paco turin, ocwao ni ber ngec be wele noro bedo paco kano. Di wudi kono iikere anonok. Di do oko bino paco nin. Mano do kwano wad. Mano kwano wad. Awobi di do ko bino, di oko lwongo nyako, oko keto jo piny, di do nyo, ikonu bedunu piny, mano awobi bino jo turgi kwano wad, di jo ko yam i kara ngoce, ka paco udo oyik tie iye cuto, jo bino kwano wad medo kede ngolo nyom. Kede, yes, kede ciko ceng me do jo tuwa, turgi awobi, oneno jame. Ado dok i kare no lia ebedo kare abor. Ebedo kare yapi yapi. Ado wun ibinu ca, ber ngwiri ngwiri moro udo gi obedo be. Koto kuno tye me paco aro moriamo kede tye me twai paco wa tuni. Aha. Wun i kono ibinu kwano wat. Jo yamo kede be, tuno kuno ced diang lia lia. Lia lia paco tar atara. Di kare ca udo wi tye doke mol amola. Lia ebedo bala nan. Ka di do man oko tiek, di do man jo oko iko ceng, oko kwanyo nyako ni ber, di oko nyamaren ture, ka kare do romo, di jo oko donyo gamo jame, li ebedo bala nan, dok jame angoce jo ogamo. Doke atot ame omio jo, kede gi angoce pire tek, ado oneno be omedo i kom doke, obedo sepura na adongo go, ame olwongo be nywal ber. Pien nywal ber en angoce jo ocokere jo otedo icel, so udi kare ca jo otedo cam atot. So ka udo oro mio jo dogo, udo sepura, omio naka sepura nywal ber, bala adi are, me kwon kede me dek. En ino, pien ngo jo tedo ateda boil me cam, lia bala opopoko be titimo cecielo, be nyo go ongol angola diang di oko tedo. So be nyo nying sepura no do ocako di kare go, pien to ka onyomo nyari, omii bala me pwoni. Mano me pwoni, omio ocake be nywal ber. En ino. So nying sepura adonga na odong na donga kede nyinge be nywal ber. I kare no ka in eto two nyari, omii dok di oko tingoni sepura no da. Pien udi adok i jo ce pa gi ot i kono gi otedo ba. Ami ineno kom sepura no oko ro cako nyinge i kare go be nyo nywal ber. Lia na ebedo bala ne sani. Anyira tie nyomere di cepag lake pwodi da lia oromo. Anyira to inyomi mwaki to omio ongwon. Cako gi onen anen i kore. E gi odong, kede gi oring aringa tetek. Munyo do romo ba. Munyo romo dek por acama. O gi odo camo maembe kede munyo. Ado jo ro ongeo kop ca do uri jo ro ocamo dek odoko bot abota. Odoko bot abota. So kodi wunu neno kope go etie mio otino rwenyo nu. Tye me kare wa ngoce. Ineno wunu kope go. So ka udo dok wunu bala anyira laki bala ber ada na sani, bala na adiki maca ka nyara tye, ka ro be pwonye. An angal be bi aber ka nen anen ka lako pire. No udo an atye maro lake. An ba amito dwoko kop no. Ineno? Eh ba. So mano udo ber sana. Pien to udo na yamo wa ni otemi mino lwak atye ooko kuno niang epone ame jo angoce bedo kede. Mano since sani bad me nyom kede nan kite tye kede nan. Angeo jo aneno otieko neno alokaloka tye iye. So, aya, Jakait Obol, li angeo ka itye kede kop moro itwero medo ne wa. I mano ingen etok wa. Di bad me nyom, kite ame ngoce Kumam nyomo kede, di do itamo kele kede nan kite ajo nyomere kede nan. Itwero mino wa tam moro iye. Ber twatwal adikinicel, omina Omoding. Amito pwono amina imat Akumam, Viki, otye kede kan, twatwal pi gie yamo, karacel kede omina. Ango amito ba medo kop moro i kop me nyom. Eh ba. Jo na, piny oudo riki ber twatwal. I kare ca. I kare ca riki piny ber twatwal. Moro oyaro paro bedo doni ani, Obol, in ingeo be nyo be oudo piny ber twatwal? Ka wan obedo di oyamo kede jo adongo ame ngeo kwo me kop me piny ariki, en omio wan oneno be li, kare ca ber twatwal. Riki kame di do jo tye bedo, bedo me jo oudo ber. I kare ca, jo udo bedo icel, jo timo jame icel. Eh ba. I udo riki jo adongo, di pwodi otye i kop me nyom. Riki tie gi ame olwongo be nero. Nero. Amoto kotwene muria i tien. Eh ba. Nyar angata moro no. Ino. Kame oneno be do nyar a Viki ca cil, ipone so mege beco. Cilo a wan otye yamo i kare ca pat kede nan oneno be do nyar a Viki ca oketo makeup, eh. Mano lia wan oneno, i kare ca wan oneno ipone so. Eyai koyen agulu. Riki kom me jerikan ni go li. Eyai koyen agulu, eko oote, ko bino kede i wie, di etuno paco di li eret i yongayo to. Eh, ba. Jo oko ngeno ba teteni. Ipone so. Atin nyako no tye kede iponeso abeco. Ba. Nyom riki jo geo dok neno iponeso me paco. Jo neno be iponeso me paco ca tye ber. Nan do kame jo ga awobi mito nyako me paco ca. Di pwodi cemo ga awobi gi da lia tye kede nen aber i kom nyako ca. Jo me paco tye jo me paco ca bedo di yapiyapi kede jo me paco ni. Pi iponeso me paco ca beco. Tye mito neno epone me mino awobi gi ca. Bedo di yapiyapi kede nyako me paco ni. Pien ka gin ibedo di kitye yapiyapi gin udo ingeo be jogi doro dongo di dok igeo nano kwogi. Sek. Sek kara sek ino. Iudo riki jo ka do kobedo nan do ter be nyar ango bol. Ango aneno be nyar Aviki ca. Ango amito ba teteni wod ango keli. Iudo ango cemo ga kelo mona. Riki mon jo nyomo tot. Adek, ongwon. Adek, ongwon, ango cemo ga tye mon adek, ongwon. Ngata mano tye na man ka ango adwogo. Otye cemo go kipoto kac kago, otimo gimogo odwogo do. Obedo komoko etem di dang akogeno. Dacuno yamo kede jona. Moro twero bedo kuno ko yamo be etem ena nyo ebuku warabo. Etem riki obedo. Ingeo riki piny oswapo, yen adongo tye, yen tye. Sikin go. Sikin. Etem riki obedo kame omoko iye mac diere. Tyen acel acel. Tyen acel acel. Jo bedo yamo iye kope bala me paco. Omoke twa ikeno. Omoke oko. Idiaka. Kara moro aler idiaka. Oko moke iye jo do bedo namo, ingeo udo riki jo bedo tot i paco. Doko riki jo lia jo woro. Ngata man do esani piny olokere. Dano mito be bed i ot. Cemo go moro go kingiri da do. Ber omito be gala oke kokur nen be jo tye timo nyo. To en omio riki ka di do otye nyamo tam. Di do jo ango cemo ga ko yamo ne jo mon na me paco. Be d'atin wa ni. Wan oneno be nyo, wan omito be onyom nyar Aviki ca paco kan. Di do mona da do kogeno tero kare, cemo go gin ibedo do nao kede da tica. Olwonge do kagi bala otimo kede tice. Ocwae kago riki jo kan alosi nogo i agune adongo. Ocwae kago be oti juka alosi i agulu, omito neno be luto cinge tuno i dud. Dud agulu. Lwongere do kano twatwa. Otye nane. Lwongere do twatwa, ongeo da be lie tuno iber do tye pwonye. Be kitamo mo keda lo. Kede riki jo. Ariki maro camo ringo. Otolo ringo iye wayai. Yen amo upa upa. Okotero koketo gini i agune kuno. Jamini riki bala opila, in ingeo kuma oyai. I etok me cik. Jo ciko pila lude okobino tolo gi oupo ga gin ouco ga uci agulu. Agulu ko. So en oyamo ocwae do kugo bala ot kwanyo. Otye mine nyo. So en kago en omio mon ariki beco. Medo i wi mano, apoka ni moro ko bedo tye iye, tye be. Kara riki ka ango bala bola ango amito bedo kede kadi mon ongwon. Kame nga tye kede dako adwong, do dako no mot lia tye me nywal kede. I kare ariki jo udo nywal nonok. Itwero udo ngatamoro etye kede jame tot tot mogoni. Mago dok igo abar. Dok igo abar. De li kede atin. Dako nono do kom mere nono nena twero bino ko yamo be do nani, moi ngatamoro do bin di konya da do. Mano dako me ikelo adwong ni ali anywal. Dako me ikelo adwong ali anywal. En ane li dok kede cuny me nyeko. In dok itwero penye be do nan da akel nga? En a dok etwero mono nyeke. Ekoto eko waco be dang amito be ngat acala man. En ame in ibin. En adoko kama in do iyiko kome i ot kwano. En ane oto jo riki be ebane piny i lau. Ka do en ebane piny. Ka do en ebane piny. Di do do nyo. Di do en adek eko geno yamo kede nyo, kede do dako ca. Di do kiko yamo. Ka do tam nogo oko bedo i ber, oriamakin i ber, di do en dok eko kelo en bere etwero ot, eko yamo kede di in icuo dok omito da pwodi lia i ot. Di do ka en etie ka ba akop wan moro do lia me tie, di do en amio ineno jame ana oko mina yamo me kom jo oporo bedo nan. Wan omito be ber do yami i kom moro. Riki jo ka do tie yamo kop me jame, li oparo nyom do ino. Li oparo be ipwoyo dako nono ara li onyomoni anyoma. Jo adongo en audo nyomoni, pien gin en audo ipwoyo. Aso na tamano i kare ca, kame gin kiko bedo, kiko neno be paco no li oti nyako me paco no. In iudo anyira me miere mogo bedo kodo Kumam lwongo be kiko itiro, pien ce mogo miere gi go jwok jwok, tim mogo lia tie aber. So jo ko bedo kede lworo moro ba do paco no lia twere. So en obedo kop acel me mano Vicky udo tie yamo na be tie anyira mogo bedo kotuno i kare me nyom da, eko lal, pien to udo jo lworo ce pa tur gi. En ino jwok tie iye. En amio do ineno ka otero gi dakatal, en ko cako ngico maro lak gi. Pien dakatal en oudo nok i kare go. So ko maro jogo, di do ko dwoko, di do ko keto gi i atale. So dwong mere be in da do ineno tero nyari, dwong mere be tie pone so mogo in da do udo paco tie kede. En ineno ooto otweo emuria i maca, ooto otweo i maca. Tie ki meri tie laka laki paco. So en gi ame otwero yamo. So ipone so, ipone so en obedo udo namba acel me jo ka neno i kare me nyom. Ipone so ko udo gi audo riki pire tek i kare ca. Jo udo bedo di marere. Lia do na tamano ecal na i wan, na wan obedo aman. Ango mama tie kan, lo ca tie bobo buto i dakona. I kare riki inyom, ibero me nyom, ka in ibino iudo in omin ango itie i od ango, dwong mere be itie do i dakona. Oudo in rik iyaro iwok i dwar, iwok in icobo tong i nyim ot. Di in kodo iyai kodok, pien omini otieko mako ot, etie do nyo? I ode na tamani timo do mano. Benyo udo omini co cobo tong, ara be en etie i ot etie timo nyo? Ka en etie i ot en udo etie kede dakoni. Kare riki tie jo ame nyomo do li enywal. Do ka enyomo li enywal, lia riki omito ne lo moro me ka abor ara me tenge bino. Omito be wun iyo kanono. Remo me paco en paco. So udo omini ca tie konyi. So udo tie konyi da do. En omio in ineno jo oko moko, paka jo apwodi mato kongo, jogo oko moko kede tok me oneno be riki kame paco ca otie cato iye kongo, ocweo, otweo, ocobe ginen moro abor malo, olwongo gino olwongo ginen moro abor yo. Ocobo ginen. Oseke. Li oseke. Lagara. Ocobo lagara. Mano nyuto ni be paco no kongo nyo? Kongo tie iye. En omio ineno cala mano. So riki da in di ituno atuna, in ingeo ba omina tie i ot, in di igoo kona do nyo? Idok. In di idok. Dwong mere be omina do tie cwe. Lia do ecal kede nan. Doko kare riki tuwo da udo li. Jo udo tie kede tuwo mogo agoro goro. Malaria. Tuwo mogo malaria go da udo li. Jo udo tie kede tuwo mogo ame bino ame mako mon bala olwongo gi be atuka gini go, longo longo, otejo gini go, ejusa, ejusa gini go, onyogo nyogo gini go. Ka do cwari no cami twatwal, sen jame ga riki tie aramo gi do riki li na do wan be idwe camo mo otedo. Riki kame owaco be atino tie tedo i pii. Pii. Boil. Lia boil, ocwako acwaka, ocwako acwaka, oko keto abisali me paco, amulalu. Amano. So Ejakait Obol. Awinyo. Udo pod atie keda peny moro me udo amito niang. Benyo, pien to kan atero bala Ejakait Moses onyomo dako mere, gibedo cepak gara, ginywalo idwe are, do ingeo mit a Rubanga, cepak dako mere oko to, I mean cepak Moses oko to. Moses oto, dako no odong. Benyo, dako no oyai kede oko dwoke tur gi, arabo dako no dong kano, oko timo dako no benyo? I kare riki sek, udo jo ka udo beco ba. Kame dako oto, I mean, dako no ame cwar dako no oto, kare riki oudo jo beco. Iudo omin ngat oto en ame bino kodo gamo ba ango do ayaro gwoko i ot omina. So en do eko cako i kano gwoko i ot omin mere. Dako udo li kede akarinikin me yamo ba nga amito bol i ateker ca. Liame amano. Oyero ni ayera. Liame amano. In iyaro neno di lono oto. I kare ca riki jo tero kope dedede momot. Di lo ca to tie tuno i to, tie do la tie neno be tie gwoko dakoni. Musika ame riki jo yero. Lia riki cal bala nan be ngat oto oyero musika mere. Riki in ngat idong iyamo ba, ango tuwo omina do adong gwoko, ango adong daro do i ot omina. Lia riki oyamo ba adong daro dako. Adong daro i ot omina. I ot, dwong mere be dako kede idwe. Doko li riki ko udo dakoni da bobo ko bedo kede cuny ba lia. Kare ca riki ber twatwal. So udo en tie amano. So ateker me Kumam, otie jiko kede program wa me ngene tokwa, abedo Obol cengare, amano i Kumam Gallery. So atie kwano cunyu ka itie neno video ni, amano udo atie kwani inyae arabo i gabe ka part mano commenting kede sharing. Amano no udo oromo mino Kumam ngere ka tota atota.